Ravguangc pang hei na guang khou ta bam na, Ravguangc le fellowship, closely knitted fellowship hei nai bam na, lim kha ni ta Ravguangc na. Lim zai lou tu hei nai kha pop sa da, ta bam ni ta ram hei. Every day, every time, Ravguangc le closely knitted ta bam lim kha. Aniu hei kau ni ta, Christmas hei lou ni ta hei. Kathumh hei, aniu hei sa Christmas Advent hei ni ma. Hei sa ma. Jisu Khrista hei second coming guang dat ni de hei na sa. Mi nai kiu thau thau so ta la ni. Sa Advent Christmas pan pan mi nai Jisu Khrista guang mi nai kiu. Sa, jumang guang ni de, guang ni de. Ni bu kan guang ni de. Jisu guang na mei kan kiu Advent Christmas nai nai. Lai kan ngam ma ni thau, ni sa si mei ni de. Aniu Christian mei khat sw, sa hei Advent pan bam hei, tu hei ni pan bam de ki, more importantly, more seriously, Jisu Khrista second coming guang dat ni ta aniu faithfully pan bam de, sa lou ni e. Nang kha akhat tiiloumei tuang role tei, sa hei, Munir Gabriel sa, nang sa, tikum hei tu hang, organize bam de, tiilou, tiilou, tiilou tu de. Mei tuang role tei kha, alou na bam si, faithfully, ta chui na ta na, Ravguangc Jisu Khrista ni ta la, guang ni de, mei tuang vision, mei tuang perspective, mei tuang, ta ni tuang de. Advent, Sunday school kha bam ni de. Treasurer kha la, mei bam ni de. Prayer cell kha la, mei leader bam ni de. Mei kaguay hei tei, Ravguangc tuang example. Thousands and thousands of congregation and church le chang le tuang result. Ana mei le seriously Ravguangc na khang khang tiilou tuang the. Mei le tan chui na tan na Ravguangc second coming guang dat ni ta ni pan khou sa ni tuang e. Kan khou, pari kan sa lou ma ni the. Right, wa driver, bus driver pu nai tuang sa. Bus driver pu hei tu sw tuang, mei every day alou na school tuang driver khat ma suan pat suan gutna mei hei kumna pick up chara chara tuang e tw sa. Mei hei kana pu khat na e. Zai khat tu mei hei kumna school, alou na te phung na school khat kai yong guang lak the, na kumna gari thau guang kan na. Zai kumna slope kai nai sa, slope kai nai sa, gari hei fail sw the tw sa, brake ni fail sw, kham na nunc nang lu ni sang guang the tw sa. Kumna khou, tei ni hei mei na, thau kai kumna khou, space akhat, mi thau ni, guay ni khat tei tu ra ram tu space khat ni na, gay na khat na tw sa. Mei thau ni the, lam na kan thau ni the, mei thau tu. Kumna gay tu ra mei kan thau hei. Gate tun tei nga na khat hei ding bam khwan e, balloon na ding na bam khwan the tw sa. Kumna khou mei how the, mei nga na ni hei kai na, mei na, mei gari tei kai na, ni pro at na, balloon tei kumna kham the tho, alou hei thei puni tha. Mei nga na tu kan the, mei nga na tu kan the ta alou thei puni tha. Alou na tu kan the ta mei nga na thei puni tha. Mei tuang mei situation guang the tw sa. Akhat kiu kan ni, mei guay ni kiu sw ai ni mei tuang, ani sai guang the tw sa. Maansei ga khat ta thei nunc khe. Theihmei pat nunc khe tw sa. Kum zang mei hei, split second khou mei decision na mei tuang ri de. Hung na mei, hei tu slope mei ni bam mei mei. Thau the tw sa. Kumna nga na tu, than na kumna balloon bam the kai na kumna. Katuang gate tei kumna thau na nga na tian kumna, tak pulak kumna kham the tw sa. Ganv khou hei, mei tuang pau hei chu the tw sa. Chu mei ganv khou media mei nunc guay na, police nunc guay na guang na, na nunc guay the, kumna rescue sw na, kumna na pat na, sw bam na, mei thou kakun dungc na, kap bam the tw sa. Kumna hei kalungning pakhat na, kumna kap bam ganv khou hei, police guay na guang than the tu. Tabui swn cho nang tiki, asei tuang hero tho, nang rui na kalou tuang tiki. Nang bam mak khwan ni tu tho, nang mei hei alou, tamu hei tei mei alou hei, thei mak ni tuang tiki. Nang hei asei thu nang mei lana bam tuang the, tabui swn cho, nang zan ti phau lou le nang, sa ni mei lat sa o, na kumna sa za the. Kumna hei, thanks na, lat sa nang kumna sa the, tw sa. Ai rui na gari thau kai mei gari hei. Alou nai na guay thei kaniw tuang panty hei sw mak nuh khe kung de twmei ai thei kaniw ni zian de. Kumna ai kaniw thau kai mei ganv khou, alou na pu khat ni tari bam pat the, ai thau kanmei tuang zang alou na pu khat tari bam pat the, mei tei ni ai thei ai zian de. Ai mei tuang gari na kai na mei na the pat guay the na ai thei. Mei na hei thau so, mei na ana khat mei pu pu di the, na sa e. Mei zauc rap mei ganv khou, kana mei thu, nang ni bammei si mei thay e twe. Kana ram kalum tei, kana bam kalum bam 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 e, mei na thay e. Kamei na, kana ti hei sacrifice rui na, mi na theihmei paan rui na, mi na rui na ryanra bammei paan rui na, athei tuang bammei mar na guay hei ma. Kalum, gulum, phang ni, thay na thay. Kana e ma kai na, ta ko la, kai na ma, safe lo ni e, sa. Sa Jisu Khrista ani khang lam, ma lam ni, kapu khang, Ravguangc khang tho. Kum hak kamei tuang dei, ani Jisu Khrista kum thei dei, la thei dei bam e ti. Kapu tuang lungning dei, ani zauc tho. Kana khat na ti hei. Thay na thay na. Cross na ram ram na thay. Cross na mei ati, ram excruciating pain na ram ram na thay. Phang ni dei, mei thay, mei. Diu mei bam e, ani ta ti zian na sa. But siam guay ni kei lo de de. Tui sw na sim, sim na, dengue virus tui sw na nai bam lo. Ani rui complex ni ta ta tho. Tui sw na cancer na bam ta rui bam na ni sim na tu dam lo sim di sa na ni. Zip ni na ko ma bam lo ko. Hei tu tui sw tu pa pe bam tu mai tu sa na. Genesis 3, pa kai tu sa. Lau ta mei ganv khou thorns and thistle nai the tw sa. Nappi production nai the tw sa. Aniu ti hei, sw kasi lou tu khang, lungc pat lungc pat khang. Aniu tuang surrounding, aniu tuang nappi rui si, aniu ti hei kumna enemy ti the tw sa. Ganv khou, tui sw na, nap hei, thay thay mak tuang, ti thay thay, kara mak tuang. Na ni lo bam hei, complain sw ni hei na. Bam ma ha ting cho, si mak tuang, dam lo bam si ting cho, tu sa ni e, mei tei lo bam kan ban zan, pa hak rui bam tuang de. Tuna maansei le maansei ni enemy di the, maansei le Ravguangc ni enemy di the, maansei le maansei Ravguangc ni enemy di the, tuna sa. Roman sw samei thu tui sa tu the. Original creation hei hak ki tui na Ravguangc ta bam the. Thing bam ta bam tu guay hei, ta tu si bam bo ting, kalam kahym na mei tuang original creation khou ta bam na tu ni chu ni, tuna, kisu, tuna. Mei tuang original creation khou reverse lo, ta bam na tu ni chu na kuan bam e, tuna sa. Thing bam ta bam na tu ni king ta bam ni thu sw the, tuna sa. Mei ni na khat thu bam ni de, mei tuang advent na tuang khat mei ni ni, kam khou na sa ni mei de. Kumna zan kha aniu tuang panty hei, kandih nang ru guay hei, aniu tuang la society khou guay hei. Paap rui na kahilou mei ganv mak khe, kumna zan kha aniu hei, guloumei pu kiu, kage nai the. Aniu realize mak si, aniu kuan mak si, Ravguangc hei thay mei thu, Ravguangc hei, paap hei adi si cho tu kalam si de thay the zan rui na, Genesis chapter 3, deliverance ta na kamei plan sw tuang the, sa. 3 BC, 5 BC khou Ravguangc just kumna, nai khat, ning lo thonas, masei guay ni ra khou ni khat ta. Paap rui kalou ta, Jisu Khrista tu ma lo na, tu rui ra tu na. Aniu kuan mak rui na, before the creation ni kuan mak rui na. Kamei na, mei tuang plan sw ta lam tuang the. Mei tuang plan swloumei tuang the, lai na aniu hak ma bam bam tuang e. Mei zan aniu hei, Saviour aniu tu kalou bam masei kage nai puni, mei tuang masei kage tho so, sinless, paap makmei masei. Ravguangc ni Ravguangc, masei ni masei, kamei na ti hei kalou makmei, hei pu hei kage nai puni, mei zan, thay na Jisu Khrista hei aniu khang diu bam tuang e, mei tuang the. Kumna ta thu. Guay zat ni the. Jisu hei thow cho, mei ma niw thay bam tuang the, remind sw ta ni. Jisu hei 100% mei Ravguangc the, 100% maansei the. Kum tina God man, the name is Hana na ni. Tabui sw tina kamei hei. Maansei swna lungc guang tuang, tabui swna maansei swna lungc guang tuang ni ki tho. Maansei ti hei, paap ti hei, zei na kilou kan, zei pa na mei thu kuakloumei mak ge, hei zei na mei hei. Maansei pum khat swna mei body khou na lungc guangmei tuang the. Kai lana katuang kazei paan rui na, katuang ryanramei paan rui na, aniu tuang paan guay hei kuaklou the, hei zei na mei lungc guang tuang the. Ziu zai ri nuh mak khe, lau ziu zai ri nuh mak khe. Mei tei na temporary de ke, for all eternity. Ata hami tuang hami ting sang zang khang once and for all, pa ko hami ki thau rui hami na cho le, Ravguangc mansei kanei kaniw mei, pa hap rui na kasi kahi na makmei, pa tuang inclinations ni makmei na sa e. Kumna Bible cham na na pa tuang tani mei chun si pat makmei mansei na na sw than na tu de na sa e. Masei sw na lungc guangmei guay tu aniu pa nai ngam the, mansei rui gay ha na ting bam sini, kamei tu qualify sw na e. Atuang pa khang rau khe na qualify sw na e, kum zang rui na, pa hap kasi ni makmei, pa hap rui na kahilou makmei, zay rui niw ta thou lou khou the, kum zang rui Jisu Khrista hei guang tuang e na cham tuang the. Kummei ganv khou, Jisu Khrista ta ni guang ganv khou, Rome mei nunc guay rui na, Jews mei nunc ta rules na bam e. Kummei ganv khou tei, Jews mei nunc guay rui na, aniu tuang Messiah guang bam ta ni de, aniu ta talou ni guang ni de, twmei tuang, rigunmei anticipate sw na aniu ni khwan bam tuang, kummei ganv khou tei, Jisu Khrista guang ra kamei ganv tei, Jisu Khrista ta ni hei, aniu tuang Messiah e, aniu tuang, aniu ta changzay lou mei, aniu ta guloumei guay twmei, aniu ta ni mak e na, tu si bo, aniu rui khanmei tho. Jews mei nunc leaders mei nunc khat bam tho, aniu hei, Rome mei nunc tuang, ban bam khou bam mei zang, aniu ni hei, guang na, Roman mei tuang political system bam tho, guang na, bam tho, emperor nunc bam, mei the, aniu, Messiah rui guang na, sw kumut mai la na, destruction bam na, guang kan di gaymei sw thau the na, aniu tuang anticipation tei, worry sw thau bam bam, aniu hei, pa naimei mei sen ne twmei zang, kasi kakhat na mak e, visual ke, aniu ta tho, chosen generation nunc tei aniu thu, kawloumei tuang nation nunc tei aniu thu Ravguangc mei nunc tei ma, twna aniu tuang self righteousness tei kumna, aniu hei pride nai kumna bam the. Aniu hei, guloumei tuang mei, bumaeng ta thu kasi na kha bam the twna, twna sa e. Zang rui na, aniu thu gulou pu the twna guangmei ganv khou aniu Jisu Khrista hei, twna atuang, aniu tuang Messiah ra mak e. Miracles ta pi ta pu azu azu taanv bam sini, prophecy azu azu fulfill sw the twmei kaniw mei how sini, kaniw mei twna aniu hei tu e. Tabui sw twna, number one, sa kumna aniu tuang self righteousness aniu di the. Ravguangc zay thu aniu di the, Ravguangc rui ta lam aniu zay the. Kamei tuang aniu pride nai the. Kumna lana sa rui na, Genesis chapter 3 khou pa talou kamei twmei tei taanc chang mak e. Ni, just a myth de twmei kumna. Hei tuang ram si tu taanc mak e. Pa hei lungc guangmei tuang e, aniu pa nai twmei tuang e, admit sw ni mak zang rui ni, Jisu Khrista hei laalou kan mak tuang e twna sa e. Kummei ganv khou, Jisu Khrista khatni Ravguangc tuang program khou tabui sw e. Kandih tuang freedom ra e. Tau aniu India mei na top nai na, India mei nunc ta aniu tuang freedom ti tho twna kumna nai na bammei tuang concept khou tei, Ravguangc khou tei bam na. Nagamei nunc ta ni, Nagaland for Christ mak tuang ni, Nagamei nunc ta ni Ravguangc tuang concept hei ni, na kha bam na. Nagamei ti, Nagamei bumaengh guay Jisu Khrista ha. Nagamei bumaengh guay Jisu Khrista ha, tu lum na kha, zay guang kha, number one lou bam na de. Freedom khou ni nai bam na de, freedom khou ni gan de, nai the ti bam de, mei khou ni, tiki tho number one priority sw na tho. Freedom, kalou ne, gulou ne twmei, nangniw pa khou rui na thei twmei pa, nangniw ta doneness khou na, pa, nangniw ta kam na bam khou rui na, zay kalou ne, kumna ring song ne, ilou ta ni the, kumna, adaeng lou ta tho, aniu relationship nai ta tho, twmei tuang. Plan khou bam twmei, Jews mei nunc twmei, thai lam hei, tau the, khou nim zang rui na, Jews mei nunc hei Jisu Khrista rui na, Pharisee nunc ta, khutmei tuang, ani chammei tuang ma, Bible tei azu nai the. Tau hei mi tuang, Jews mei nunc tuang style kumna aniu ni na sei lungc guangmei nai tu ni. Ai tu, ot para na Christian tuang family khou rui lungc guang de. Kumna Sunday school khou rui na ai tu kumna Bible pau ni tu, lu suan ni tu, first, first kumna la guang de. Zau ni kasi zau na. Twna, mei tuang performance khou meic ram gay tei ngamlou bammei nai tu ni. Hei kummei tuang ngai bam tu tho Jisu Khrista. Sa aniu khang the tuang. Ai tu youth chairman sw la tuang de. Bible tin cham de. Ai tu kumna, nu rara bam tu Jisu Khrista palou tu khang the tuang. Ai Jisu Khrista khang the. Atuang performance khou ngamlou ta ai Jisu Khrista na tau de tuang the. Kumna, aniu tuang performance khou, aniu tuang rakai tai tiimei khou, am the aniu rui na, taanv gaymei taanv khou aniu na nung bammei lou mei tei. Jisu Khrista, mei lamei tuang Christmas hei ngai na ngai na na, kathuk kalik tei, ngai tau na taanv tei ni, aniu tuang the, kumna, sai tuang mei guay na, aniu thay lou mei nang ai hei aniu paap naimei rana de, Jisu Khrista kiu mak ki thu. Christmas ngai na ngai na rou thu kai ni tuang. Aniu hei Christmas ngai na ngai na rou thu kai ni tuang. Mzai Jisu Khrista hei tabui tabui bam sini aniu kai pou the. Laalou khang remind chana chata chata ni ni nai. Aniu remind chana aniu kai na aniu rup ren aniu remind chata chata ni nai the. Kumlana aniu tuang Christmas ram ngai sa tu kumna biblical sw mak, spiritual sw mak e thau. Aniu Christmas ngai kum tuang kaba hei pura bai the, Bible le din bai the, bai the. Aniu khou tuang mak si, tazuang pu rin Diwali ngai kum tuang kum ni the, tazuang pu rin kum ram khat se than mak na, na da than mak ni bai na, as kan tu bai ni e, decoration bai ni e, lu chu tui ni e, tu bam tuang kum ni the. Aniu mei rui na, aniu lungc pan rui na sw mei, mei tuang reality khang sw, aniu tuang sense rui na perceive sw bam tuang reality khang sw, spiritual reality rui na thuk khan e, mei tuang e. Mara kau na sai, aniu khou tuang dilou na tuang e, nang ai hei pa mei, Jisu Khrista mak ki thu, Jisu Khrista ka follow mak thu, aniu hei, Ravguangc tuang bam, Ravguangc tuang presence rui na, for everlasting man ni tuang the. zai rui na, guang ka tho, tau ni tuang invitation the. Khamh khou kumna zauc lou khou, Jisu Khrista sa the. Sa khou or Christmas khou, katuang exact khou tuang tingmik ni thay e, scholar ni sa ti khou, kualou the ni thay sa, observe sw the, sa khou, 25 khou ni khou. Kualoumei tuang kaba ki, cross tei theilou khang kualou tuang e. Lu rui ni sa, it's all about the cross. Ni Christmas, Christmas na ngai, it's all about the cross. Cross tei theilou khang mak e, Christmas ngai lou tuang e, theilou khang mak e, sa ram tuang e. Mzai Jisu Khrista kai na ni khang, kai na kualoumei hei. Cross khou tei aniu zauc ta the. Cross khou tei aniu nai zuan the. Namei tuang cross khou taloumei kiu, asei taloumei tuang pa, kumna nai taloumei tuang pa, guang danmei ram khou, tanimei tuang pa, kaguay tei mei tuang cross khou tei, kaguayna luai si ngam the, ram kaguayna payment khou tei luai ngam the, aniu lung gay khou mak khe. Aniu tuang pa, Adam rui lung khe tuang pa, nang ran tuang cross tuang pa, nang rui na, sa ni makmei tuang, kana pa ni makmei tuang pa, nganvmei tuang cross tei, luailou kan the de, nai na bam de, khou the de. Christmas nai na mei kiu, hei guang khe bam ni na kha de, tiki thu, apa, ai rui na, hung dat na makmei pa, Jisu Khrista tuang cross tei luailou kan the. Ram kaguayna paulou kan the, twmei tuang nai na kha the de, Christmas nai na kha mei kiu. Kumna, kanei ta mak kha rui na, aniu ta buloumei tuang kaba kiu, aniu guang aniu ta bam na, thuakloumei tuang kaba kiu. Tabui tabui bam sini, kumna sw bammei tuang thiak guay hei kan, lau sam ni the, copy sw ni the na kan kan the. Kumna kawloumei kan ta thank you e, thay mak sini, sa buan ta hei kumna, cheng zay na bammei duang na bammei the, twmei tuang sa kuang sa lou na kumna kaw tuang bam ta. Thank you mei tuang the. Kumna na kuang ta ni, thank you e, thank you e na, ma khou kumna sa lou the ni the. Christmas tuang gaychamv dinmei tuang e kumna. Mei thei gaymei tuang the. Gaychamv dinmei bam tuang Christmas tuang gaychamv dinmei kumna. Nungai liangmei tuang ni na hei kalam thu, guang nungai ni nai la khang the twna guang twmei thu. Ata phun khou the twna, ping na guang twmei tuang Christmas tuang spirit kei guang twmei thu kumna. Nungaimei tuang nai la khang sa lou the, pat zu zu kamei de kumna, ani la ta na kumna. Christmas tuang gaychamv ni din gay liangmei tuang the kumna. Thuanc ku the, lu nunc kadam tilou khang ta rui guang chan ni lou, ni thuanc kumei tuang the. Sai hei, ai, saloumei tuang hei, Genesis rui Revelation khou sa tan the. Mei guayna, sui lou ta tui ta sa tan the. Nap ta cha, pana tu cha ra, ta ma salou tan the. Kumna mei hei, Advent Christmas twna sa bammei zaeng rui na, Ravguangc Jisu Khrista aniu tuang kaipouc the, twna sa bammei kiu, tabui guang tu cho twmei tuang lam the kumna. Kha na khou twmei tuang mei hei, Genesis ra khou ra ta na ni, kumna lui dat puni Jisu Khrista guang dat puni tu twmei puni kumna. Advent tei kumna, kanei nai tuang khat thu ta kum the, khat thu puanlou khang the na, ni thu BC tei kai puanlou khang khat guang dat puni tu, na Advent Christmas na kaw bam kiu aniu ma sa thu. Kaling na sa thu, mei kum zat sa thu. Ravguangc guang dat nimei ta, thuan dau second coming guang dat nimei ta, mei ta ni kum na khou lou ni the. Mei ta number one the, kumna na Christmas Day 25 guang datmei tuang ni kan mei khat ni, ni prepare sw tuang season ni the. Nai hapta kathumh tw dau mei ram tu sw e, tu kum kan mak zaeng rui na. Hapta kathumh tw dai sai kumna club kumna pari puni do, tu sw mei puni do, tu Christmas mo tak san de mei tuang thiu de, sai tuang thiu de mei guay, mei guay zek zai kumna sw da khou. Sai tuang, sharing tuang kazanc hei, Christmas twna kumna salou ni. Kumna kazanc baihmei khat ta bammei bam tu, ningtow lung, ningtow baih khat na sw tuang de. Ni, mei khou hei, mei tuang lat ke khou hei ra, ai, mei tuang sa puni, ram katak tik ding tuang, ram mei ning pat mung tuang sw ni, sw bam tuang mei ki thu. Christmas, Christmas mei ganv, aniu kumna we take it for granted ni. Christmas tei tei gift kummei ningtow zinza, present kummei ni, tingkum kathan kummei, lau lan chai the kumna twmei mei kummei ningtow zinza, ganv song tummei ran chat the, galai kummei ningtow zinza na ni. Kumna Christmas mei ganv khou hei, tabui tuang Bible na tabui tuang ningtow, tabui tuang ningtow ni na cho twmei ni. Ina, aniu tuang lungning tei, i sw lou kummei zaeng na Christmas mei tuang e. Cross. Jisu Khrista guangmei kiu, cross khou theilou khang guang de tw tuang de da. Zaeng rui na, Christmas tei tei thu, Christmas tei ni nuh de, mei tuang ni Christmas tei tei thu, surface na ta thu, Christmas tei tei thu, secular community mall sina pa thai na de. Kabang, bumei tuang level tei, kabang khou kai mei tei thu, Diwali khou tei ni Christmas ni. Bumei tuang meaning khou kai mei tei thu, Diwali khou ta, Durga Puja khou tang de tw ni da. Zaeng rui na kabang kai khou tei thu Christmas khou tei rui na, Christmas meaning tei tabui cho na tang ma lim de tw ni za the. Tabui ni, thai ni thai lou mei lou de, just remind lou de ni e, zaeng rui na Christmas na kumna salou the. Tabui sw twna aniu Christmas kage nai bam tuang, or Advent Christmas kage nai bam tuang. Nai bammei kabah ki thu tabui cho, aniu pa nai twna nai tuang e tw sa. Eve le Adam rui na pa talou bam tu Christmas nai bam tuang e. Christmas naimei kabah ki thu Eve le Adam rui talou bam tu pa tuang rey le aniu kai bam tu zaeng rui na, Jisu Khrista guangna puanloumei, puanloumei tei aniu ring song mi lang mak ge tw zaeng rui na, Jisu Khrista hei diu bam dat lana, aniu bam na theilou zaeng rui na Christmas nai tuang the ni. Christmas naimei kabah kiu, din ta kamei, holiday ta kamei nunc tei guang karui, karui lana, lat tu bai lana, baihmei tu sam bam na ram mak ge. Baihmei nunc tu kaniw tuang definition baih mak thu ni nuh de. Ni ram ta ram Jisu Khrista ta thaymei nunc tu as Christmas hei aniu guang kariu na ni lam ni ganv the. Kailou ta ni city ganv guang kariu ni ganv the. Baih baih thu kumna pang celebrate bam ni nuh de. Tabui sa khatni commercial khou Christmas tei ni thu baih hak the, aniu lwmloumei khat sw tu Christmas mei ganv thu rui bam ta thun kummei ganv tu guay khang ta, atuang pa tei rui bam mei na rui na sa tu pualou kummei khang tei thun kummei twmei tuang ganv de, tuang e. Jisu Khrista guang pualoumei ta ni kumna neihla na ni sw bam ni re de tei thu. Christmas khou aniu ha, careful sw ni na tabui sw bo the. Jisu pualoumei ganv the twmei ta Jisu Khrista tei nga san na khan kumna how na ni. Jisu Khrista kiu thu how mak khou, Jisu Khrista puan ni ta zi, Jesus Christ ta bam ni kumna ni. Kum kummei tuang ni kumna ta na ra ni si. Hei kummei ta sw nung guay tang de. Kumna khat ta nai na de. Jisu Khrista hei gay lam mei thu, caring sw lam mei thu, aniu, especially tuna sa puni, aniu tuang boyfriend ni tuang, aniu ganv si sw ni mak tuang nai na. Mei hei aniu bammei, pai kanmei tuang hei, mei samei tu sw bo. Jisu Khrista mei ganv aniu mak sa ai ni tuang ni hei na. Jisu Khrista mei kai ai ni de tu tuang ni na. Jisu Khrista ta zek khou bam za ni na si. Aniu zanc mei Jisu Khrista ta zek na mei ganv mei now sw ni, mei tuang ram zau zau nuh mei tu tuang ni na. Jisu Khrista ta zian mei khou asa tuang bak mei theiloumei tuang ding e. Ai thei nimei tuang ding e kamei na ata kalou tuang ding e twmei tuang theological, biblical sw tuang understanding twna zian ni tuang de tu de. Ravguangc Jisu Khrista hei, nang mei ti gaylou kumna, kailou nunc ta duangloumei ma, caring sw kummei, mei na sw bam ta gay kummei ta zinza bam nuh the, the ni. The same thing, nana Jisu Khrista Christmas hei mei gay khou, mei na ma bok sop sw mei nana tu kumna picture swlouna, puan ni e, kumna lou ni na bam nuh the na ni. Jisu Khrista ta ni lamei, ati na ni lamei bam khou, atuang pa hei puanlou the, ai cross hei ni mei tuang e, ai tingsaeng zaeng zingmei bam puan ni tuang ki, nang rui na puanlou the, mei khat tei neihlamei tuang na ni tuang e, mei tuang the. Kumna, Genesis khou tau ta khou, aniu tuang na tu Christmas nai tuang, mei tuang the. Genesis ta mei ganv khou Genesis khou kan the. Father tuang si Genesis chapter 3 khou tei. Eve le Adam, Ravguangc ta riu twmei tuang taanv dan dina, tingthai tu dina, disobey sw dina, mei hei kanei pa kei the, mei tuang pa tu guay de, kandihmei guay ta zin kei the, tw tuang the. Mei tuang pa tei thow sw, swmaan dat ngam nina, swmaan dat ngammei mei khat se mak khe. Eve le Adam kaniw swmaan dat ngam mak khe. Ganv khat ruina swmaan dat kha ge twna sa, mei tei Genesis chapter 3 khou tei, hylou khou tei, chapter 3, verse 15 khou tei ni, hei tuang pa tei swmaan dat nimei chapter 6 khou tei ni, 6 mei Ruangmei sa tei kathu twna sa the. Tiki Bible ruina kaloumei tei kathu twna sa tuang, tingthai thu tuang ge tw maansei rui, wan guang nimei, maansei kakhat guangna mei tuang, ri ngammei khat nai ni de, prediction ni swlou kamei tuang the. Kumna, mei tuang pa ta lau twmei zaeng rui maansei khou, khatni kandih nang lu khou, Ravguangc tuang latzan kei the twna sa e. Mei latzan kiu latzan ta khan Jisu Khrista guang tuang, mei tuang latzan tu ni kiu thaylou khou, mei thaylou tu mak ge tho, spiritual tuang reality, ataw ding na bammei, ataw ding na bammei tuang reality, tuang real sw ya, sw chuimei khat nai reality ni, spiritual reality the. Kumna, mei hei, tabui tuang latzan guang tuang e. Theihmei guang the tu e. Theihmei hei tabui tuang the, biblical definition tabui cho tiki, Ravguangc khou bumaeng theihmei hei sa, bumaeng theihmei hei tabui cho tiki, Ravguangc le mari nai bammei tei, Ravguangc le relationship naina kaina bammei tei, ta thu, bak kan the, swbak the tw tuang the. Na Ravguangc tuang relationship mari ruina tuna ta kan the, na tuna pa swmei zaeng the. Kumna mei tei theihmei khat ta ni ni kumna sa e, spiritual bumaeng ta theihmei khat. Kumna khat ruina, paap kum swna lung, ta physical paap kum swna lung twmei zaeng khat physical hei kumna decay tuang process nai bam the tw tuang e. Theihmei kanei tu, khat na physical the, khat na spiritual. Spiritual ta how mak khe ki, physical ta ta bam how bam the, tw sw twna aniu hei thei bam tuang, tw sw twna aniu hei, ganda i kei lana, theihmei tuang nai bam tuang, process hei twmei nai bam tuang, paap hei. Ravguangc rui na maansei dam rui hiam na ganv khou thei kani khum dam bam tuang e, immortals na, katuang presence or relationship nai lung tat tan ganv lung bam kani khum dam bam tuang e, tiki, paap zaeng rui na taw theihmei tuang the. Tabui sw twna sam gay bam tuang, ni kandai kum ganv khou. Tabui sw twna mi khou thau bam tuang, tabui sw twna mi kum tan mak bam tuang, tabui sw twna decay sw bam tuang cho. Paap ri e, tw tuang mei tuang reality hei. Science rui na thu, biology rui na thu kumna, biological process hei na kumna sa bam ni rui, tabui hei, tabui rui bam tuang, tabui tuang. Paap rui bam tuang e, tw tuang. Twna, maansei khou hei nai the, maansei khou hei paap rui na, sw kasi ngam the tw e. Emotion, kumlana mental, kumlana psychological area kaguay aniu ruina, tanumei tuang area kaguay sw kasi ngam the tw e. Paap zai kahi lam mak mei mak khe twna sa e. Aniu rui example hei kiu. Taw tu than khe kena ngai dungc bam tu tho. Paap ta ni twmei tun si sa ta da khang. Mak khe na ni. Taw than khe kena wa ha de. Na bam sa de, ni kapu. Bathroom rui na zauc ba na, kumna shabby sw bam kumna first. Ei pom mai de, paap ta chu khat khang de, na si ni zauc ba na tum sa de, ke taw tho. Than khe kena wai na wai na de paap nai mak kha ni kazi na ni ni. Bible rui na, koi na. Paap khat rui na, taw bam ngam de, twna sa e. Kum twna theologian nunc guay twna tu sa bo hi, hei tei total depravity na sa e. Kumna, aniu science ta mei rana the sa tuang mei ganv khou. Kandih khou, aniu atom twmei thai na ni, hei thiam twmei ni, hei how kumna the. Kumna mei tuang atom tei sw bak kei na mei, the smallest particle aniu taw na, phang nuhmei the smallest particle khou result e. Quarks na sa e, science na ni. Recently, Large Hadron Collider twmei, experiment twna sw bak ta twmei, tau rey ka tu, atom lou khou, proton le electron nucleus twniw nai bam hei thiam liang khou the, twmei recently, dam mei ganv khou hei quarks thiam liang the twna sa e. Mei tuang quarks twna bam na aniu hei, mei tuang glass le zauc na paap nai bam na de tw tuang de da. Aniu tuang sam tuan kumna, aniu tuang pat tin tuan kumna, aniu rey kumna, aniu tuang, aniu rey how kummei tuang, aniu cells kumna, paap nai bam de, de. Mei tu sw than kumna ba thau rui sa, sw than ni tuang, sw than ni. Hei kumna paap hei ki, nthukna aniu kum kumna mei paap khou thau rui na, sw than ngam nina, thau rui kiu than ngam nina. Nang ai tu kiu than ngam ta mei kalam tu, nang ai tu paap nai de. Masai tu ngam sa. Mui tuang lat zang thei tabui khou ni kai lo tu bo di. Gay ka sai ni la tau na. Kalai ni mang na ni lung bam ni tho. Sa si ni thei tu tong thei. Jisu Khrista tuang da ni me gan ni thei ni. Tat tau na. Da ni me tuang thei. Kumna moro kiu ma kai na bam ni lam ma bam ni rap ni lung thei tu tong thei. Jisu Khrista tuang na na pok kha na kai ta. Aniu khang kiu mak bam ni. Aniu cross and ren ra tei thay mak na, Ravguangc Jisu Khrista khang thei na neihla na, bo zan rui zan twna, mei tuang ram neihla ta run the. Jisu Khrista paan khou rui na ai ring kum ding ni, kapu rui na, kana ati guang mak tu zang ai ring kum ding ni, mei tuang ram neihla tei, neihla khou ding tuang e. Mei tuang ram neihla tei nai na, aniu tiilou na bam tuang role, tiki na bam role, Christian mei tuang role tiilou na bam ni tuang ta. Tan chui na ta na, Advent, the second coming of Jesus Christ, ki aniu paan na bam khou, neihla tei aniu paan bam khou, tei na kare bam ni tuang the. Ni kare bam ni the, tuang guay na, tuang bam ni. Tuang guay ni so jam zau zin kai khou, Ravguangc, sa the. Nang ram zian ta, nang rui aniu ta di zian cho, aniu ta di kung na, nang rui na zau bam cho, mei sw dam pa, tuang bum tuang mei rui na tuang. Nang rui na talou bammei, nang tuang taanv gaymei tei aniu kandih tuang ningting rui na kakhan tang ngam mak e, kalam thu aniu ta hei. Paap rui na ni sw si lou the, paap rui na ni aniu tuang ningting ni lat lou the. Kummei cho ki nang tuang lat rui na sai di lou bammei tho. Nang rui na sa, mei ne, lam de ni rui na Ravguangc di khou, timbu ran rui lou tho, ba khang si lam lou the. Tuang ganv khou rui na Ravguangc, nang rui ni tuang taanv ta lou tho, rui na Ravguangc, Jisu Khrista zanc khou rui na tuang the. Amen.